दोःसीनोन निबा धिनरी ह्रङ् लसी ह्राङनीला गुङरी ङनी खबा मुला, ओये निबा हप्तारी चा ङा आम्‍याङ्नी। र अर्गुन विशेष कारणसे लमा तिनीला धिनरी ह्राङनीला ङन्‍सारी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन अनि सन्‍बाला लागिरी य्‍हाङ तयार तमुला। छोन्‍बो परमेश्‍वरदा आराधना लबारी, मैको लबाला लागिरी य्‍हाङला टिमगदे य्‍हाङ तयार तमुला। तला तिनीला चु गेदङरी ह्राङनी भेनरदा स्वागत लबान दारेम य्‍हाङ तिनीला चु गेदङदा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍गे, य्‍हाङ प्रार्थना लसी तिनीला सेवादा य्‍हाङ सुरु लइ। फेप्‍गौ, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङ प्रार्थना सिङे। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट, स्‍वर्गदेन जम्‍बुलिङला मालिक, ङन्‍ना प्रभु, ङन्‍ना परमेश्‍वर, ह्राङदा स्वागत लला। तिनीला चु ज्‍यबा धिनना लागिरी निबा धिनगदे ह्रङ् लसी प्रभु तिनीला चु धिनरी ह्राङ प्रभुला छन्‍दा थिबा लागि ङन तयार तमुला। तिनीला चु गेदङ ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी थन्‍ना, परमेश्‍वर आबा ह्राङसे ङन्‍दा ह्रोलौ। तिनीला चु गेदङदा सुरेन्‍से अन्‍तिम तना प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। परमेश्‍वर आबा ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा ह्रोलौ। तिनी वाइगदे कोबारी ङन्‍ना सेमहेन्‍से ह्राङला मैको लबारी ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा ह्रोलौ। ह्राङसेन तिनी बचन बास्‍युबा ह्राङला झा, ओ प्रभु, रुबिना स्‍याङ्द्राल छ्‌यार थन्‍ना प्रदीकला जीवनरी सेवकाईरी ह्राङ परमेश्‍वर तस्‍युगो। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनी प्रत्यक्ष जुम सेवारी जोडब तस्‍युबा प्रत्येक थोरी ह्राङ तस्‍युगो भिसम। ओ ह्राङसेन प्रभु अनलाइनग्‍याम च्‍यास्‍युबा, ओ प्रभु लाइभरी च्‍यास्‍युबा भेनदान ह्राङ प्रभुसे ह्रोलौ। तिनी प्रभु नेपाल य्‍हुल्‍सारी मुन्‍डा दुई तबान मुला भिसम अर्गु य्‍हुल्‍सारी स्‍य्‍होला दुई मुला। जस्तो दुई मुसै थे दुईरी प्रभु ह्राङला झा झामे कोलागदे ह्राङला छन्‍दा थिबारी ह्राङला मुइको लबा लागि तयार तमुला। प्रत्येकदा ह्राङसे मोलम दोन्‍स्‍युगो भिसी चु बिन्‍ती लबान सुरेन्‍से अन्‍तिम दोनाला भाग ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मासे ङनी प्रत्येकदा ह्रोला भिसी चु बिन्‍ती फुल्‍बान ह्रोरीला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन, आमेन, आमेन। तला ह्राङनी भेनदा दोःसीनोन य्‍हाङला चु गेदङरी स्वागत मुला, ढेन मुला। तिनीला चु तामाङ ग्‍योइला गेदङ, परमेश्‍वरला मुइको लबा गेदङरी ह्राङनीला गुङरी ङनी है, चुरी नानागदे तयार तमुला, ङानोन तयार तमुला। तिनी डम्‍फु राप्‍सी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा आराधना लइ तिगै वाइगदे कोसी, तिनी य्‍हाङला कोलागदे जवानगदे अर्गुन ग्‍लारी मुला। थेतबासेलमा तिनी डम्‍फु जे राप्‍सी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लसेल मुला। तिगै वाइगदे कोसी ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी तान्‍छ्‌या मुला थे थे ग्‍लाग्‍यामसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा ह्राङनीसे मैको अनि प्रशंसा जय जयकार फुल्‍बारी हामसेल मुला। छ्‌यामनोन ढिक्‍सी तला चु धुइरी य्‍हाङ 7 नम्‍बर वाइ, पापसे म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङा खबा भिबा तामाङ वाइ भजनगदे कोसी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा मैको लसेल मुला। फेप्‍गौ। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। सुलुइला जम्‍मान ग्‍यालामरी ह्राङसे ङादा ह्रो पिनागो। सुलुइला जम्‍मान ग्‍यालामरी ह्राङसे ङादा ह्रो पिनागो। चु ङाला ल्‍हुइरी भङ पिन्‍गो। ह्राङदेन छ्‌याम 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 भ्रपुङ्‍गो। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। ङाला पापदा क्रुसरी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। हे प्रभु, ह्राङलान ङामरी थान्‍सी पिनागो। थेला सेमसे मनबा ह्रङ्, ह्राङलान तल्‍सी भ्रपुङ्‍गो। थेला सेमसे मनबा ह्रङ्, ह्राङलान तल्‍सी भ्रपुङ्‍गो। चु ङाला जम्‍मान गेदङरी ल्‍हानान मोलम मोलम पिन्‍सुगो। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। पाप्‍से म्‍हिगला सेम ग्राबा ह्राङलान ङामरी ङाखबा। हे प्रभु। साँच्‍चिन पापसे ङाला सेम ग्राबा है, ह्राङलान ङामरी ङा खबा, य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी पापसे ब्‍लिङ्बा चु जम्‍बुलिङरी प्रभु येशूला ङाच्‍छा नितोःबा अनि प्रभु येशूला ङाच्‍छा भ्रतोःबा भिसी चु वाइसे पाङ्‌मुला। थेह्रङ् लसी 8 नम्‍बरला वाइनोन य्‍हाङसे कोइ, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा मुइको लबाला लागिरी है। साँच्‍चिन चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला दुःखदा गोबारी, य्‍हाङला पापदा गोबारी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट फेप्‍खबा मुला। चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ पापरी केसी, पापरीन क्‍याल्‍बा, पापरीन सिबा म्‍हिगदेदा पापग्‍याम फेबा लागिरी य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा मुला। अनि थेनोन वाइदा कोसी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङसे मुइको लसेल मुला। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा भिबा वाइ है। मान्छे जस्तो हाला थे तरिकासे कोला, कोही कोही ग्‍लारी न्‍होङे न्‍होङा मुला है। जस्तो तसै य्‍हाङला परमेश्‍वरदा, य्‍हाङला प्रभुदा मुइको लबा लागिरी य्‍हाङदा जस्तो काइ हाला, जस्तो सोर हाला, जस्तो लसी हाला, थेह्रङ् लसीन ह्राङनीसेन कोबारी हाम स्‍युसेल मुला। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी छ्‌याम छ्‌यामनोन चु वाइदा कोइ। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिकलाई मानजी। ह्राङनीदे छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा सङग्‍युर ठइ मानजी। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिकलाई मानजी। ह्राङनीदे छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा सङग्‍युर ठइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पाप्‍ता ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला खोर्लोरी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पाप्‍ता ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला खोर्लोरी। केवा किन जिमा येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिना बारी। केवा किन जिमा येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिना बारी। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिकलाई मानजी। ह्राङनीदे छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा सङग्‍युर ठइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। तिरेमा किनबा केवारी येशूला सङग्‍युर थुमुडानसी। एङासे विश्‍वास लसा मी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। तिरेमा किनबा केवारी येशूला सङग्‍युर थमुडानसी। एङासे विश्‍वास लसा मी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। नरकला तोरी आताना। स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। नरकला तोरी आताना। स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादाइ तामा गिकलाई मानजी। ह्राङनीदे छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा सङग्‍युर ठइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। ङाइ देबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ मानजी। ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। साँच्‍चिन ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। चु जम्‍बुलिङरी पापरी केबा म्‍हिगदेला पापग्‍याम फेबा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट म्‍हि ल्‍हुइला केवा किन्‍से चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बा लागिरी, य्‍हाङदा जुनी पिन्‍बा लागिरी। थेनोन जुनी पिन्‍बा परमेश्‍वरदा, थेनोन जुनी पिन्‍बा प्रभुदा य्‍हाङसे अझै तिगै व्‍हाइगदे गोसी य्‍हाङला सेमहेन्‍से मोइको, प्रशंसा, जय जयकार लतोःसेल मुला, य्‍हाङ लसेल मुला। है, अझैनोन तिगै व्‍हाइगदे य्‍हाङ गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा, य्‍हाङला प्रभुदा, य्‍हाङला सेमहेन्‍से मोइको फुल्‍गे। है, य्‍हाङला चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा, य्‍हाङला पापदा मेटब लबारी, पापदा नाश लबारी फेप्‍खबा, य्‍हाङला पापदा पुइबारी फेप्‍खबा य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लसी य्‍हाङसे सेमहेन्‍से मोइको लतोःला। थेह्रङ् लसी 3 नम्‍बरला व्‍हाइनोन य्‍हाङसे गोइ, गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ, जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानना शासन भ्रेना लइ। चु तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम येशूदा म्राङ्बा य्‍हाङदा ङुन्‍बा सेम मुला भिसम य्‍हाङ गिसी अर्गुदा माया लतोःबा। है, चु व्‍हाइसे पाङ्‌मुला, ताला य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी चु व्‍हाइनोन गोसेल मुला। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन भ्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन भ्रेना लइ। य्‍हाङला नमसा य्‍हुलु सारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिगदासी। य्‍हाङला नमसा य्‍हुलु सारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिगदासी। येशूला महिमा लतोःला, येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला, येशूला महिमा लतोःला, येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। थनगे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जमा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बस। थनगे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जमा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बस। स्‍वर्गदूतदेन ढिगदासी येशूला लाला जय जयकार। स्‍वर्गदूतदेन ढिगदासी येशूला लाला जय जयकार। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन भ्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन भ्रेना लइ। साँच्‍चिन गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन जम्‍बुलिङरी मुबा नइबा आज्‍यबा ठिम, आज्‍यबा य्‍हाङदा नाश लबा तामगदे चा य्‍हाङसे नाश लतोःला। थेदा नाश लबा लागिर य्‍हाङसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लतोःला, अनि येशू ख्रीष्‍टदा मोइको लतोःला, अनि थेनोन परमेश्‍वरदा थीबारी अझै य्‍हाङ तयार तबान मुला। दारेम चु धुइरी य्‍हाङसे यगरगे भजन व्‍हाइ गोसी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा, य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा य्‍हाङला सेमहेन्‍से मोइको लइ। य्‍हाङला सेमला आराधना सेमहेन्‍से परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद फुल्‍गे। चु जम्‍बुलिङरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला परमेश्‍वर फेप्‍खसी दान बलिदान आवश्यकता आतनी। तिनी य्‍हाङला सेमहेन्‍से पिन्‍बा धन्‍यवादला भेटी य्‍हाङला प्रभुदा औदिन ताङ्‍बा मुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा तिगै व्‍हाइगदे गोसी य्‍हाङसे ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍गे। य्‍हाङला परमेश्‍वरदा ताला य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी 4 नम्‍बरला भजन गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मोइको लइ, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा प्रशंसा लइ, य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङला सेमहेन्‍से थीगे तिनी। ताला य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी चु व्‍हाइ गोबारी आम्‍सेल मुला। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। हा, हालेलुया। तागै सुरङला नचानारी। जय तगै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तगै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। तुझे जे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझे जे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। तुझे जे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझे जे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। य्‍हाङला परमेश्‍वर साँच्‍चिन कलवरी गङरी फेप्‍सी य्‍हाङला लागिरी प्राण तोन्‍बा प्रभुदा य्‍हाङला सेम खोलब लजी। य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लइ, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा प्रशंसा फुल्‍गे, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा जय जयकार लइ। तिनी ह्राङला लागिरी, ङाला लागि, जम्‍मानला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे कलवरी गङरी ह्राङला थे अमूल्य का पुइबा मुला। अनि य्‍हाङला पापला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी गङरी स्‍योबा मुला। अनि थेनोन प्रभु येशू ख्रीष्‍ट दोःसी, ओ सिबाग्‍याम सोदासी य्‍हाङदा छार जुनी पिन्‍बा लागिरी आत्‍मारी स्‍योबा मुला। आत्‍माला ह्रो य्‍हाङदा पिन्‍बा लागिरी य्‍हाङ स्‍योबा मुला। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा, अनि य्‍हाङला लागिरी सिबा बलिदान तबा प्रभुदा य्‍हाङला सेमला धन्‍यवाद फुल्‍गे, आराधना फुल्‍गे। ओ हालेलुया, स्‍वर्गला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद। ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद, धन्‍यवाद थुजेछे मुला। ओ थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा, ङन्‍दा वास्‍ता लबा, ङन्‍दा माया लबा प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद थुजेछे मुला। चु धुइला लागि धन्यवाद, चु घडीला लागि धन्यवाद, चु अवसर चु मौका पिन्‍बा लागि धन्यवाद। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। स्वर्गला परमेश्‍वर प्रभु येशू ह्राङदा मैको तगै, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङला जय जयकार तगै। धन्यवाद मुला प्रभु, ङन्‍ना ल्‍हुइ, प्राण, आत्मा, शरीर जम्‍मान कुरा ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। परमेश्‍वरला पवित्र आत्मा ङन्‍दा ह्रो लउ। परमेश्‍वरला पवित्र आत्माला भरपुरी, परमेश्‍वरला पवित्र आत्माला अगुवाइ, हस्तक्षेप ङन्‍दा थान्‍स्‍युगो। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्यवाद थुजेछे मुला। तिनीला दिनना लागि, धुइला लागि, चु घडीला लागि, चु अवसर, चु मौका पिन्‍बा लागिरी प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद थुजेछे मुला। थुजेछे मुला थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा येशू ह्राङदा महिमा तगै, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङदा जय जयकार तगै। धन्यवाद ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङाला जम्‍मान सेम, प्राण, आत्मा, ल्‍हुइहेन्‍से ह्राङला छन्‍दा थिला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। चु घडीला लागि धन्यवाद, चु धुइला लागि धन्यवाद, चु अवसर, चु मौका पिन्‍बा लागि धन्यवाद। ओ थार्बा पिन्‍बा आबा, जुनी पिन्‍बा आबा येशू ह्राङदा मैको तगै, ह्राङला प्रशंसा, ह्राङ जय जयकार तगै। ङाला जीवन, ल्‍हुइ, प्राण, आत्मा, शरीर जम्‍मान कुरा प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। परमेश्‍वरला पवित्र आत्मा ङन्‍दा ह्रो लउ। परमेश्‍वरला शक्तिशाली आत्मासे ङन्‍दा, ओ प्रभु, छार जुनी छार धुइ पिन्‍बा मुला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ओ प्रभु, ङनी ह्रङ्‌बा पापी, तिगै गे आखेल्‍बा म्‍हिदा ह्राङसे ह्रो लजी। थे ह्रोला लागि ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङला मुक्तिला लागि, ह्राङला थार्बाला ग्‍यालाम ङन्‍दा ङुन्‍बा लागि ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। स्‍वर्गला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ल्‍हानान ल्‍हानान ह्राङदा मैको तगै, प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। ओ आबा येशू, येशू ह्राङदा जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। ङाला चु जम्‍मान सेम, प्राण, आत्मा, ल्‍हुइहेन्‍से प्रभु ह्राङला छन्‍दा थिला। ङाला प्राणहेन्‍से ह्राङला छन्‍दा थिला। ङाला जम्‍मान समस्या, जम्‍मान बुद्धि, जम्‍मान ज्ञानसे येशू ख्रीष्‍टला छन्‍दा जय जयकार लला। ओ थार्बा पिन्‍बा आबा, ह्राङदा मैको तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै। प्रभु येशूला कारणसे ङनी चु ग्‍लारी मुला। प्रभु येशूला कारणसे ङनी ताङ्म्‍याङ्बा मुला। प्रभु स्‍वर्गला परमेश्‍वर आबाला मैको लम्‍याङ्बा ङनी ताङ्‍बा मुला। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से प्रभु सेसी आसेन फुल्‍बा चु आराधनाला भेटी ह्राङ ताङ्स्‍युगो प्रभु। ङन्‍ना सेमहेन्‍से पिन्‍बा धन्‍यवादला भेटी ह्राङ ताङ्स्‍युगो येशू। ह्राङदा स्वागत लला, महिमा, प्रशंसा, जय जयकार तगै। ओ थार्बा पिन्‍बा येशू, जुनी पिन्‍बा येशू, ङन्‍दा ह्रो पिन्‍बा येशू, ङन्‍दा छार ग्‍यालाम ङुन्‍बा परमेश्‍वर, ङन्‍दा आत्‍माला मोलम पिन्‍बा परमेश्‍वर, प्रभु येशू ह्राङदा ल्‍हानान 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 थुजेछे मुला। धन्‍यवाद, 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 धन्‍यवाद थुजेछे मुला। ङन्‍ना जम्‍मान सेम, जम्‍मान प्राण, जम्‍मान आत्‍मा, जम्‍मान ल्‍हुइग्‍याम ह्राङदा मैको लला। प्रभु ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। तिनी ङन्‍से जति गोबा व्‍हाइगदेसे पाङ्बा शब्द शब्दग्‍याम परमेश्‍वर आबाला मैको तगै, येशूला छानग्‍याम परमेश्‍वर आबाला मैको प्रशंसा जय जयकार तगै भिसी ङा चु बिन्‍ती लला। धन्‍यवाद, ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला, ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा प्रशंसा जय जयकार तगै। प्रभु जुनी पिन्‍बा येशू, थार्बा पिन्‍बा येशू, ङन्‍दा वास्‍ता लबा, ङन्‍दा माया लबा प्रभु येशू, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद थुजेछे मुला। चु दिनना लागि, चु घडी लागि, चु अवसर, चु मौका दोन्‍बा लागि नि प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। जय जयकार तगै, महिमा तगै, प्रशंसा तगै। ओ प्रभु ह्राङदा महिमा तगै, ओ प्रभु ह्राङदा प्रशंसा तगै। धन्‍यवाद मुला। ङन्‍ना जम्‍मान सेम, प्राण, आत्‍मा, ल्‍हुइग्‍याम प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला छन्‍दा जय जयकार लला। धन्‍यवाद मुला तिनीला चु ज्‍यबा दिन, ज्‍यबा धुइला लागिरी। अनि तिनी ङन्‍से कोबा व्‍हाइग्‍याम, जम्‍मान तामग्‍याम प्रभु ह्राङला मोइको तगै भिसी ङा चु बिन्‍ती, आराधना, प्रशंसा, जय जयकार फुल्‍ला। प्रभु येशू दारेम ङाइ ह्राङदेन छ्‌याम अन्‍दर बिन्‍ती लला। तिनीला चु सेवादा ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी छ्‌योल्‍बा मुला। अनि विशेष ङन्‍ना सेमहेन्‍से पिन्‍बा धन्‍यवादला भेटी ह्राङ ताङ्सी जिन्‍बा मुला। ह्राङ एकदम, ओ प्रभु, ताङ्सी ङन्‍ना बिन्‍तीदा सान्‍बा मुला भिसी ङन्‍से सेमहेन्‍से विश्‍वास लबा मुला। कारण चु धुइरी ह्राङला झा प्रभु, ओ प्रभु, पास्टर रुबेन आस्‍याङसे जुन परमेश्‍वरला वचनगा तिनी सुङ्बारी फेप्‍खबा ह्राङला झादा ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। ह्राङ परमेश्‍वरला आत्‍मासे, ह्राङला शक्तिसे, ह्राङला बङ बुद्धिसे, ह्राङला झा तोबा बुद्धि ज्ञान ह्राङसे दोन्‍स्‍युगो। प्रभु, ह्राङला झाला, ओ प्रभु, झा चा माध्यम जे हिन्‍ना, वचन सुङ्बा परमेश्‍वर पवित्र आत्‍मा ह्राङला झाला जीवनरी अनि स्‍याल्‍डी ह्राङ तसी जिन्‍बा मुला। येशू ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजी चिमुला। तिनी जति जनासे चु सेवकाई संगतिगदे सान्‍स्‍यु मुला, प्रत्येकला जीवनरी, परिवाररी, सेवकाईरी ह्राङ तस्‍युगो। तिनीला चु गेदङदा ह्राङला छ्‌यारे थान्‍ना, अनि चु बचनदा, बचनना धुइदा ह्राङला छ्‌यारे थान्‍ना, ह्राङला छोन्‍बो बचन बास्‍युबा ह्राङला झादा प्रभु ह्राङला आत्‍मासे ह्रो लउ भिसी ङा चु बिन्‍ती फुल्‍ला। धन्‍यवाद मुला। चु जम्‍मान बिन्‍ती प्रार्थना ङनी सेमहेन्‍से सेसी आसेना फुल्‍बा आराधनाला भेटी ह्राङसे किन्‍स्‍युगो भिसी ङाला सेमहेन्‍से ह्राङदा मोइको लबान चु जम्‍मान धन्‍यवादला भेटी फुल्‍ला। अनि येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। तला, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजी छे, मोइको तगै। य्‍हाङला सेमहेन्‍से अनि य्‍हाङला प्राणसे, आत्‍मासे अनि य्‍हाङला परमेश्‍वरदा व्‍हाइ कोसी य्‍हाङसे तोर थीबा मुला। प्रभुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजी छे तगै। दारेम चु धुइरी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचन बासी ज्‍योन गा स्‍युबा क्‍यानाडाग्‍यामसे पास्‍टर रुबेन बोम्‍जन आस्‍याङदा चु धुइ ङाइ च्‍योल्‍ला। ह्राङसे चु धुइ किन्‍बारी खम्‍सेल मुला। ताला, लसो फ्‍याफुल्‍ला। स्वागत लला य्‍हाङला चु गेदङरी। तिले भिसम य्‍हाङसे विश्‍वासी तमान चाहिँ, य्‍हाङसे प्रभुदा ङोसेमान चाहिँ य्‍हाङसे दिन दिन प्रतिदिन य्‍हाङसे प्रभुदा कति पछि लादोबा, य्‍हाङसे प्रभुला लिच्‍छा लिच्‍छा लाप्‍ता तसीन प्रभुसे तिग पाङ्‌बान मुला, तिग बिबान मुला भिबा य्‍हाङसे गोदोबा, सेतोबा। तिले भिसम य्‍हाङदा प्रभुसे य्‍हाङदा न्‍हबे, थेःबा न्‍हबे पिन्‍मुला, च्‍याबा मी पिन्‍मुला, ल्‍हेङ्बा साल्‍बा सुङ पिन्‍मुला, अनि य्‍हाङला सेवादा य्‍हाङला से पिन्‍मुला। भिसम य्‍हाङसे चाहिँ तिले भिसम निरन्तर प्रभुदा पछि लादो। प्रभु चाहिँ तिला दोना थे भन्दा हाँछा ङानोन मुबा, तर ङा दान्‍देन ङानोन मुला भिसी पाङ्मुला है प्रभुसे। प्रभु चाहिँ तिला दोना नै य्‍हाङला म्‍हेमे दुगुसे नै उतिखेर परमेश्‍वर भिसीनम चाहिँ साङ फारबा लम्बा है, परमेश्‍वर आखे भिसीनम चाहिँ साङ फारबा लम्बा। तर य्‍हाङला म्‍हेमे दुगुसे चाहिँ तिल लाजी भिमाखेरि चाहिँ प्रभुला मिन पाङ्जी तर ग्‍यात चाहिँ उल्टो लाजी, होइन? अब तिनीहरू चाहिँ काम त छ तर नाम छैन, होइन? मिन आरे। भिसम नि प्रभुला मिनदेन पाङ्जी तर ग्‍यात चाहिँ उल्टो लबा। त्यसै लमा उतिखेर समयरी य्‍हाङसे म्राङ्ला पुरानो कराररी जम्‍मान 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 फेरि हत्या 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 मुला, फेरि साइबला मुला है। फेरि चाहिँ तिनै खाजिबै पापला जो छुटकारा आरेबा मुबा है। पापला छुटकारा आरेबा, तब जब येशू ख्रीष्‍ट खामान चाहिँ येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला पाप क्षमाला लागि चाहिँ येशू ख्रीष्‍ट चु सा जम्‍बुलिङरी खाजी है। प्रभु, अब प्रभु आपसे य्‍हाङदा चु सा जम्‍बुलिङरी येशू ख्रीष्‍ट चु सा जम्‍बुलिङरी पृथ्‍वीमा य्‍हाङला लागि जम्‍मान चाहिँ। तिले भिसम नि य्‍हाङसे कतै भिमला य्‍हाङसे कतै ह्रङ्‌बा य्‍हाङसे सुसमाचार लबा, थाइना लबा, गोना लबा तर कतैसे आथेमला आगोमला। हो नि त, प्रभु गिकनला भिबा होला है। तर पनि तिले भिसम नि थेन्‍ना सेमला मी ठोङबारी, थेन्‍ना किन्‍बारी प्रभुसे थे लमा थेन्‍से आगोमला आसेमला। तिले भिसम नि बचनरी भिमला, कान छ सुन्दैन, मुख छ बोल्दैन, खुट्टा छ हिँड्दैन, हात छ उसले चलाउँदैन है। नाक छ सुँघ्दैन भिसिनम भजनसङ्ग्रहला 115 री भिमला है। अनि संसाररी मुला म्‍हिदुगु, तर पनि थेदुगुसे था, य्‍हाङदा था आरेमा तिला दोना, य्‍हाङनी य्‍हाङदा था आरेमा है, य्‍हाङदा था आरेमा तिला दोना कतै कतै अब कतै ह्रङ्‌बा य्‍हाङला म्‍हेमे दुगुसे उन्‍मुमा तेन्‍सी हाबला, म्‍हेमे दुगुदा तेन्‍मन तेन्‍मन हाबला, लाबन हाबला है। तर थेदुगु यसो गोमाखेरि जब ङाला विशेष ङाला परिवार चाहिँ हाँछा ह्रङ्‌बा ङाला चाहिँ जामे बिमार तबा लामाखेरि ङादा कतै बोन्‍बो लाब लाजी, लामा लाब लाजी, बासिनम त्यो लुब लाजी, तिगै लमा आतनी, होइन? अन्तिम घडी अन्तिम समयरी चाहिँ ङादा चाहिँ लु यसरी चाहिँ प्रभु जा निउ, थेरी प्रार्थना ला पुङ्‌गो भिसी बोर्सिनम नानी त थेरी य्‍हाङला धिम हाँछा मुबा खराङ लगी ग्‍याबा बोन्‍बो मुबा थियो। ते ग्‍याबा बोन्‍बो चाहिँ भर्खरसम्म हाँछा थेन्‍दुगु प्रभुरी लाप्‍ता मुबा थियो चा है। अनि थेन्‍दुगुला धिमरी ङा निसी अनि मुना 12 बजे मुना अनि निसिना म्राप ढोक्‍दा लाजी। थेमन चाहिँ थेन म्राप ठुङ्सी पिन्‍जी चा है। मला गबै ह्रेङ्बा मुला करम ह्रेङ्बा तुम्बा पाङ्बा ह्राङदा लुङरी जम्‍मान चाहिँ म्राप ठुङ्सी पिन्‍जी जम तिला ताजी दवा सेवा आङे। तिला दोना नानी ज्‍याबा नुमा थियो, यसो सो क्‍योन्‍बा ढुपा लमा नुमा थियो। तिल ताजी त बिस पाङनु माले। होइन आसेङ, कतै क्‍योन क्‍योन ढुप लाजी, कतै तिक लाजी। ह्राङ मला नासिङ थेबा बासिनम दमुङ सिर पर लाजी। तर म आतानी आसेङ। तेसे पाङ भने लु ताङ उनी प्रार्थना लाइ पिने बिस पाङ। अनि 12 बजे मुना ज्‍याबा हुन्थ्यो नि हुसी होला। अनि ङाइ निसिना म्राप ढोक्‍दा लामान चाहिँ म्राप ठुङ्सी पिन्‍जीम थेन्‍दुगुसे ओरम भिसी पाङ्जी र थेन्‍से प्रार्थना लसी पिन्‍मान चाहिँ प्रार्थना लसी पिन्‍जी। थेमान चाहिँ नानी एकदम मुजी चा हो, एकदम शान्ति ताजी चा है। शान्ति ताजी, जब जे नानी मुजी, लु आसेङ तिग्‍या आता, बोर्सी नायको नानी भिसी पाङ्जी हेर्नुहोस् है। अनि बोर्सी नाजी थेन्‍से अनि एकदम ढुक्क ताजी चा है। जब ङान सुरी चाहिँ त्यो ताजीमा अब म चाहिँ चर्च जानुपर्छ भिबा ङादा सेम ताजी। अब त म धामी झाँक्री लाउँदिनँ, लामा लाउँदिनँ, कुनै कुरा म गर्दिनँ भिबा ङादा सेम ताजी। तेन चाहिँ ङाला तुम नामसारी मुबा चर्च र नामसारी थे जा बोर्सिनम थे कुन चाहिँ ङाइ ग्रहण लाबला ङाइ है, प्रभुरी ग्रहण लासी ङाला थे जान चाहिँ ङाला जाने नेना ज्याबन हाजी अनि प्रार्थना।